Habih warak na yo o boto. Amos diri ponok terajubo. Na yo poteh dulu bute duo. Tapi ning na yo uang mayo. Nayok oboto. Kito sendiri nok tera cubo ah. Jak ni mano mari lagi eh? Ha, suko nayok dah tahu ni kito tu. Suko nayok oboto, nayok bute 3. Ha, tu. Bejak, dek Rong. Mano eh? Apo Bejak royak? Ha, ni, ni. Halo? Oh, dak kek ke. Ha, assalamualaikum, Bejak. Ha. Mari. Cari bute. Ha, masuk ko wapo doh ni? Ko 10 lebih doh ni. Oh, cari sorok lagi. Mai, ngak, ngak, ngak. Dek apo? Eh? Nok mari? Tak nok mari, mari gitu-gitu tau. Ha, nok cari sorok tu, Bejak nok wak. Kito boleh, tak ado Bejak boleh rama. Deh. Mari selalu deh. Oh. Ha, jadi budok nayok tu semak lah, make jangok, boh kasut, boh seluar jeans, boh je, boh baju deh. Okey, okey. Mari selalu, mari selalu deh, kito nok make beleh-beleh ni. Oh. Ha, Bejak dah mari dah. Dio nayok dah le paka kain sarung. Paka baju, paka seluar. Oh, jangok selalu. Paka baju, paka baju. Ha, nayok dah le paka baju ni. Kito paka ni. Ha, kito pergi saling dulu. Ha? Nayok oboto. Assalamualaikum. Kito nayok oboto bute 3. Jadi, jadi. Mano seluar, seluar duk mano seluar? Dek, seluar duk mano? Eh? Oh. Lak wah ike. Tok seluar lak wah ike. Kan ni aku. Aduh, malah gosoknyo bini ku. Aduh. Kau cik nok eh. Cik nok, cik mok paka seluar. Tu dio. Seluar sideng, mak lemu puaso ni. Aduh, ha, tu dio. Aduh. Ha, tu. Jangok nayok kali, nayok Wang Mayo, bute 3. Aduh. Bejak, ha, sapa dah? Aduh, mujur ni. Ha, ni selalu ni. Eh? Jadi ni. Yo ni sayo suruh. Sayo kok tu, itu cedek lah deh. Cedek. Nok make jangok, oh, mano tengok baju? Aduh, nok baju ni. Baju tong. Oh, jadi. Beli betul ni. Oh. Beli dek nu? Beli nu. Apo kok lah? Tigo lah satu. Tigo lah satu. Oh, tak apo dah, tak apo dah. Ujung molek. Oh. Mano je? Je. Je kan nu lai pa budok tarika ni. Aduh. Oh, wapo ribu ni? Ribu ni? 2000 lebih. Ni. Oh, tak apo dah. Tak apo dah. Ha ni gelai apo kato beruk? Ha ni gelai. Oh, jadi dah kito pun. Masuk lagi seluar. Molek dah, molek dah. Molek dah, yok. Gini, gini. Oh. Bejak ambil seluar dah tak? Seluar kan dah itu. Ko. Masuk. Baju suit, baju suit. Baju suit. Mek baju suit. Baju suit. Ha, tu, pak goh iya tu. Ni. Oh, Bejak ambil dah. Ni, yok. Yok. Tok pak goh ye ni. Oh, tu baju suit. Oh, molek cak meroh tu. Gamak ngan buai buleh. Ni ni. Sapo hajong dekak tu. Jadi tawano ni baju ni, samo doh baju ni. Doh belako, kabuk. Oh, geno baju ni yok ni, kulak hajo ni, sesoh doh aho. No adi ni yok ni. Habih. Kacing dok teh. Kulak hajo ni. Oh, ni yok baju ni. Oh, mano baju? Ni, baju. Wah, dek mano ni ni? Nu, dok goh ye nu. Dok goh ye. Budak, kulak habih. Oh, ni eh. Oh, sikit yo. Itu. Aduh. Oh, ya dah. Jadi, oh. Masuk dah ngan nayok, ngan kito masuk dah? Masuk ah. Nayok Wang, bute 3 masuk dah baju cak ni. Masuk, masuk. Cak meroh dah. Cak meroh. Ha, boh, boh. Aduh, boh, boh. Ya keno jadi ya kaji naik. Oh, tak lagi. Kok mano? Mano keno dak? Oh, keno dak. Dak baik. Boh baju. Boh kito, boh kito. Oh, kito nayok, boh dio. Ya, ya, ya. Boleh rang bengai ado apo dah. Bengai dah. Ha, boh kito, boh kito. Aduh. Ya. Okey, tak paka aku ni dah. Wah. Kolak. Kalu tak tua keleping dah ni. Aduh. Ha, boh molek, boh molek. Paka kolak ke, kolak ke. Ha. Oh, kolak ke. Ha, tu keno tu. Ha, duit gaji duit ni. Ko. Aduh, aduh. Ha. Jange lagi. Jange lah. Jange lah. Oh. Ha, ko. Kenik, kenik. Kenik duk dale lagi, mek dah kenik, kenik. Kenik duk situ, tak apo tu. Kenik. Kat mano ni? Cari tak temu. Mano? Oh, ni. Aduh, nak aku. Aduh, jatuh, oh, ya, nek pergi jale, oh, apo ya, nek? Nek mano, oh, nek. Jadi. Boh, boh. Boh dah. Hai, apo ni? Kuna wei ku apo ni, Jak? Boh, boh mano? Bermain boh diri. Tak jadi ni. Gi mek kasut, gi mek kasut, gi mek kasut. Kasut dah. Mek kasut, mek kasut, mek kasut. Kasut duk kotu je, tengok kotu kasut, kasut tu. Cari kasut nayok ni, kok mano ni? Kasut tu duk mano saok ni? Oh, ni kelik duk sini duk payung-payung. Kasut ni kasut. Apo kasut ni nayok paka? Ati ni nayok ni. Oh, ni kasut. Ayo, kasut ni. Eh? Kasut ni. Kasut ni? Aduh. Tukar tu. Ni tukar. Tukar. Ha, jadi yo. Oh, molek tukar. Molek, molek, molek. Oh. Boleh dah kok boleh ni. Tahu kasut pun molek. Apo ke, eh? Ha, pak, tu belah ke tak? Belah ke, belah ke? Lagi. Eh? Tak ado mic ni. Tak boleh. Awak kau ni baik kan? Ini mic belah. Sudah lah. Nayok straight. Kasut lagi susah je nayok ni. Nayok ni. Aduh. Oh, nak ubah dah. Sepak sini. Oh, tu dio. Mano kasut ni? Tangan cari mano ni? Tangan tak ado ni. Mano? Oh, ni, ni. Temu dah semuo. Aduh. Okey, nayok ni. Ala yok kasut cari tu sepak paga-paga. Ni baru keno ke berduo belah. Kato. Eh? Tak ado, tak ado. Ha, jangan ke nayok ni. Jangan. Oh. Dah, kito gi dah. Ni sayo gi ke mano ni? Ke jalan. Ingat dah ber 3. 3. Gi, mek, tu, pai, weh ni, pai ni. Gi, mek, selalu dah. Mek, mek. Tu, tu. Kok sayo tu. Mano? Tu, tu, tah mutu tu. Ha, tu. Mano? Nok bengok, tak dok apo dah. Ha, tu dah, ha, tu. Ni. Mek, mek, ha. Oh. Ni, ni. Ini yo. Lagi, lagi botol temu kapung kato. Mek, hok ni bagi, bagi, kato ber 3, ber 3, ber 3 dah. Ha, gi, gi. Biaso hok tu, nayok dulu. Nayok dulu. Habis warak, nayok, oh, botol. Ha, kito ber 3. 3. Ber 3. 3, 3. Ha, gi, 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 kito pakat gi. Kak gi. Nayok! Oh, nayok! Nayok! Oh, nayok! Ha. Mano nayok suruh kito mari? Duk mano ni? Nayok! Oh, nayok! Sihat ke? Sihat ke? Sihat dah. Pagi. Muko baju singan apo tu? Baju singan dah. Nok uleh. Nok uleh? Boleh. Masuk, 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 masuk. Boleh. Kafe, nok air apo? Oh, caro nok makan darah mungkin je podok ni, duk lu, duk lu, duk lu. Maso iyo lah, yo, jalan, jalan, nok kafe dulu, baru jalan lagi. Tu, tengok, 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 kak biso, dah, dah. Aku bawo budak tu baik keda tak ni, po. Oh, tu, nok air, oh, dah, kau nok air apo, kau ni? Satu. Makan, makan, tengok lu. Dah apo kak biso. Aku budak tu baik keda, budak tu baik keda. Pah kau mano? Nok gi cari sorang mano kaki? Sayo nok mulai awak. Lagi kok tigo empat tu. Gu lawe kito ni, mak wang gu lawe ni. Gu lawe ber 3 yo, tapi yo tu tak dok lah mano ni, budak yo tu woreh rama. Ha, so yang duo pulok, yo kecek sekarang kecek panda, woreh rama yo, duit tak dok. Duit lebih kito. Oh, lebih kito. Aku cek dah, tak agak lagi dok? Tak agak lagi. Yo, kalu kiro di namo tu, namo kito anok bule tu duk tinggi dah. Oh. Pisah dengan jatuh. Ha. Ni. Ha, yang jatuh, ha. Ha, mung pisah tu. Sebab yo harap budak yo, woreh rama. Kito main duit, main duit karo, main duit karo. Woreh rama, duit tak dok lari. Duit dah. Okey, okey dah. Okey, sayo salah. Mai mutu mari apo kereto mutu? Ha, mutu. Ha, mutu ikut yo. Dah nok dah mutu nok bok, bok. Nampak kito nok suaro yo, okey, okey, okey. Dah, dah, bang. Duduk ni, duduk ni. Kasut, kasut, yo. Kasut nok, kasut bau. Yo, bek ni, yo, mu payoh yang bek ni. Mu gi cari hok woreh. Woreh. Mak Jak, mu tak kenal no? Mak Jak Kenek eh. Oh, kenal. Mak Jak Kenek hok duk uang mak wang ni. Apo? Mu pisoh, mu kenal dok woreh Mak Jak Kenek dio? Oh, Mak Jak apo tu jugo itu lagi. Mu gi pisoh, katuk lemo tu. Cayo kito, kito duit banyok. Kito woreh tak dok pun, duit banyok yo. Main molek sudah. Oh. Takut apo wak tu. Wak tu keng celako lagi. Oh, tak keno. Asal okey ni. Tahu bini ku masuk dok ho. Kapelah apo dah? Ha, kapelah. Mu kenal ke bo ke ha? Ha, kenal bo ke yo. Yo apo sedak bo ke ha. Ma, sedak ito nok ulem dah tinggi. Wang duo tu. Nok ulem ni tinggi. Wang ni, bo yo. Apo nok? Paling, paling, paling. Paling musuh ni. Boleh naik, boleh keluar. Boleh keluar. Itu ikak lah payoh tu. Keno tukar tu. Ke nayok. Payoh bawo tu. Ke nayok ni, namo nayok utai 2. Utai 1. Utai 1. Baik, baik. Aduh. Gambar, gambar awak dah. Gambar obok, obok. Ha, jadi, jadi, jadi. Jadi, boleh ber 1, ber 3 mapuh gerak. Boleh ber 1, ber 3 mapuh gerak. Oh, buat air rebuh ado beli. Rebuh air. Awak ni ado dio mari. Dio kubuh buh sore, dio makan kat hari. Tapi peranga, peranga dio kelung lah awak ni. Ni nok rebuh air ni, nok onyok air ki. Ado yang hari ki dio ni. Aku suko beli air, kau tak, dio tak beli ki. Tak apo kito ni. Kalu kito jadi nayok, kalu kito jadi nayok. Kalu kito jadi nayok, orang bujang tak boleh kat laki lah. Mano kat ber 3, ber 3, ber 3. Ha, ber 3 weh, ber 3, ber 3. Nayok, ber 3 weh. Kalu kito jadi nayok, kito boleh bini belako itu. Yang tadi kau ni duo dah. Ha, mudah. Berkato ke tino, mok tuo mari usaho, kito giling mok mudo, mok mudo mari usaho, boleh pilih. Ha, jadi, jadi, jadi. 3, 3, 3. Boleh ber 3. 3, 3, 3. 3, 3, 3. Kalu kito boleh jadi nayok, orang bujang tu laki belako. Deh, orang bujang laki. Dok, dok, boleh macam siap pulo. 3, 3, 3, 3. Ni, ni lah ni. 3, 3. Kau masak dok lagi weh? Pakai sore ku. Air banyok. He, kau ale ni. Assalamualaikum. Hoi. Hoi. Koprak. Koprak. Jange lagi ya. Aku uteh. Tigo, tigo, tigo. Jange lagi. Kito nayok, kito nayok. Aduh, tulong, kamu nak tigo, tulong. Okey, okey. Tu okey. Tigo, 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 tigo. Tigo, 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 tigo. Tigo, aduh, saloh aku. Tigo, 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 tigo. Letih nang. Tigo, tigo. Buke ike ni. Tigo, tigo. Ai, panda lah. Bijak. Bijak. Oh, Teh. Geno ni, nayok? Oh, lain gapo hok ni? Aku amat kau berak ah, gilo tu. Dok, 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 dok. Aduh, Teh, nak apo? Oh, geno. Hajak lu. Hajak kito besar ni. Besar mano hajak tu? Eh? Hajak besar mano? Besar bukik, besar lagi hajak kito. Tinggi gunung, tinggi lagi hajak kito. Busuk tahi, busuk lagi hajak kito. Tu. Ha. Jadi, gini lah. Tulong kawe kali. Tulong gapo tu? Segi mano? Kali. Bah tak apo. Tak apo. Tak apo ya? Ha. Deh. Hei, bah tak apo. Kito woreh, entah tak? Aduh, woreh selalu kelakar. Balik nung weh, che dewok denge pok mok ngo deh. Ha. Che mu, che ku. Ha. Bah kito ni tigo pupu yo. Aduh, pagi nak kau segar baru nemu tak royak tu. Hei, tulong kawe kali, bah tak apo. Aduh. Tulong kawe kali deh. Paku jaleh mu ni. Bah tak apo, bah tak apo. Bareh ketang ni. Allah, nayok. Oi, lepah bebah. Ni, nayok bui mulo-mulo hok kito wak. Nayok bui ore jate bakak bini duo belako. Bakak bini duo? Ha. Ado, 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 ado. Ni, ni, hajak eh. Ha, hajak dulu kito. Lepah tu nayok bui ore tino. Kalu buje belaki belako. Belaki dulu. Tak kiro buje tuo pun keno belaki, buje budok pun keno belaki. Belaki bui. Belaki bui. Buje hok dok sange telok kati pun keno belaki. Belaki. Bui kito okey. Buleh. Buleh. Ha, buleh jadi. Buleh jadi. Tangi tino. Baru wi. Apo yang nanti tu buleh jadi, apo bah? Tak apo pun ni. Sung lek ayo. Sung ke? Ado. Duik ambo minyok kalu kito buleh jadi nayok, dio mau gi bek mah tu. Gi bek. Bah tak apo dio tu buleh jadi doh, eh. Doh. Oh, buku bah tak apo ni, jadi sungguh yo. Oh, tak apo. Kecek doh kecek yo. Oh, liyo lah, kito woreh ke. Aku nampok gambar sore dok lawe ngan mu yo. Iyo. Ado tu, Harong. Oh, Harong bute satu eh? Kito bute tigo. Yo bute satu, bini kerak bute, dapak denge so bute tu. Oh, jange lupo lah. Kito tak dok duik, tak dok duik nak kito mangan betul benar ni. Duik tak dok. Tapi mu sore ni mari cari ku. Oh, sabit kato kito woreh. Oh, okey. Doh, doh. Aduh, aduh, tak apo, tak apo, tak apo. Tak apo gilo ha. Doh, doh. Apo kito jale apo kek ni? Bute tigo doh. Aduh, tange cumo tak apo kito apo samo doh. Selesa. Tigo doh. Tigo. Wui, wui, surak, wui, surak, wui, surak. Oh, lupo doh. Bute apo? Tigo. Bute apo? Tigo. Bute apo? Tigo. Bute apo? Tigo. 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 Tak apo doh, tak segar lah kau doh, kau ni. Bute tigo, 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 tigo. Oh. Aku keno nak boh Mak Wang lah. Mak Wang yo woreh ku. Keno aku nak boh yo lah. Aku awak tigo. Habih sangkut ni malaikat Mak Wang. Kuak lagi doh, nak boh Mak Wang lah, Mak Wang woreh ku. Ngaku pak woreh nak lagi doh. Ha, Teh. Satu, boh tigo mampu gerak. Boh satu. Mayuk anok doh hari. Buleh, boh satu. Pecino kayu bau. Boh satu, mampu. Cok, cok, cok. Mari mano? Boh. Oi. Oh, mak apo? Eh? Mak apo? Itu nak tak obek pagar ni. Oh, lamo apo mu. Lamo. Sajo jupo ngan. Keno paka jangok sembak lah. Oh, hai. Aku ni nak turun nayok, Bu. Nayok? Oh. Ku tak apo mu kau. Tak usoh, tak usoh, tak usoh. Aku bawo ore ku, tak usoh. Tak apolah, pehe lah. Pehe apo, tak usoh, tak usoh, tak usoh. Mak Wan mari dah, mu. Mari dah, mu sadang mari juk daya apa? Mu dah ni dah dulu gitu, mu jadi. Butir 3. Lebih dah putih tu. Abang mu butir apa? Satu. Supo ya mu butir 1. Dia pikang dah Mak Wan tu. Oh, gini, gini, gini. Asal ada itu. Wah, alah, hai. Hai, kau. Tak apa. Hai, gini. Oh, mung tak apa. Mung duk po ore rumah? Duk aman. Anok mung? Anok dah, pak ore. Tigo ke? Oh, apa selesai? Hak ni wi anok mung, wi anok mung. Oh, butir 1, kok butir 1 saya kira kita boleh tiga. Okeylah. Selesai. Jangan lupa tu. Tak apa, stay mu saya jaga lah kau. Butir 1. Mu satu saya jaga. Oh, tak apa, mu saya jaga. Kalau. Mu duk po ore rumah mu? Ni okey. Orang tua mu? Orang tua dah. Oh, selesai aku jaga. Orang tua dah. Tak apa. Oh, badek lagi. Oh, badek tak apa. Hei, Puk, hei. Hei, kena. Oh, minyak mutu. Oh, wak payah kek ni ku cara lagi. Minyak mutu dah lagi, minyak kereta. Eh? Minyak kereta mutu dah lagi. Oh, tak ada. Tak apa. Ku cara, ku cara, selesai. Oh, boleh nak lah. Mana kau nak pitih ni ya. Bela dah. Pade, eh? Pade dah. Tak cukup gi rumah, eh? Aku tak apa. Tak cukup gi rumah, eh? Jaya. Oh, semua le tanpa kapung. Kapung kita ni. Ada muka kita jaga. Menjaga. Kita jaga dulu. Harap ni mu tu. Harap Allah tak selesai. Sehat, eh? Allah. Okey. Nak, nak, nak. Selesai, eh. Okey, okey, okey. Dia jaga. Nah. Oh, tak apa. Dia mu jadi selesai, eh. Dah, tak apa gini, gini. Kena. Ni mek wi kok tu. Tak lah dah. Oh, kena budak mu ni. Eh? Oh, lega je. Ni mek wi kok tu. Kok tu lah kawan keluarga mu, jire-jire wak suk eno. Ha. Pah ni untuk wak boh minyak kereta gi beli lauk nasi. Oh, selesai, selesai. Oh, apa akan itu? Pak ni. Eh? Lagu baru pak ni. Oh, selesai. Ni. Nah, pak baru. Budak mu dia nak boleh ni. Boleh. Boh satu. Hei, kau. Boh tiga, mampu dia. Ha. Budak mu ni. Ha? Eh? Kena pala bau tetek eh. Boh satu. Boh satu. Ha? Apa lah, boleh. Ha. Aku cara. Lagu baru. Boleh, boh satu. Boh tiga, mampu ke? Boleh, boh satu. Oh, apa, selesai aku cara. Tiga, tiga, tiga. Oh, tiga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, apa weh? Tiga, tiga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, salam. Oh, ni kejap, kejap. Orang hitam ni, orang hitam ni. Apa dah? Tiga. Kalau kita boleh nayok, nayok pai kampung ni, orang jantan bakal bini dua belaka. Tiga, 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 tiga. Tiga, sa, dua, tungak sa, tiga. Tiga, tiga, tiga. Oh, tiga. Oh, ya, dimi, ya, dimi. Dah. Ya, dimi, tiga, tiga. Tiga dah, tiga dah. Putih ni dua, tiga. Butir 3, 3, 3. Selamat. Apa lah? Oi, oi, oi. Apa? Oh, ramai dah. Eh? Tak ada, tak ada. Tunggu, tunggu, tunggu. Oh, apa ke? Oh, itu makan apa ni? Ada lah, dah, kau rumah dah. Oh. Dah lah kau ni. Dah lah kau. Makan apa? Kafe. Oh, pas tu. Kafe ada lagi? Ya. Kau budak wari lagi, eh? Nak pergi atas kafe? Oh, ambil ke atas. Dah, buat tiga atas, makan atas. Duk ipo sini sama lah. Oh. Ya, ya, dilah, ning. Wah, tak nak. Ya, kita ni. Yo, ada mau orang apa agak tu kita duduk nayok. Oh, nayok ni. Kita satu lah. Duk apa ke rumah? Weh, kau ke? Oh. Akak ada. Kota ni. Lepas tu kok mano tu nak akak gapo-gapo apa di rumah. Di rumah eh? Rumah dia capai tiga tu lah. Eh? Kita satu itu. Kita satu, kita satu. Mak Wan lagi dah. Mak Wan lagi dah, nak naik ni dah. Oh. Tak apalah, yo tu yo, okey, tapi kita royak dah, demo nak gapo, royak gapo ke rumah. Kita buat boleh, eh? Jangan lupa tu. Yo. Nombor 1, butir 1, eh? Yo, yo, yo. Jangan lupa, jangan lupa, eh. Yo. Butir 1 like, eh. Oh, royak budak kita tak apa. Habis warak nayok อบต. Amo sendiri pun nak teraju bo. Nayok poteh dulu.